Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 8, ta banti versículo 31. Jesús anuncia su muerte. Te Jesús la yal te ya xlaje. Jich ya yal te sjun Dios. Marcos 8:31. Te Jesús jajch' yak'bey sna'ik stojol te jnopojeletik yu'un te puersa ya xk'ax bayal swokol te Nich'anile, xujt' ma'yuk sk'oplal ya xk'ot ta yo'tanik te principaletike sok te jwolwanej sacerdoteetik sok te jts'ibojometike, ya me x'ak'ot ta lajel yu'unik sok ya xcha'kux tel ta yoxebal k'aal. Comenzó a enseñarles que le era necesario al Hijo del Hombre padecer mucho y ser desechado por los ancianos, por los principales sacerdotes y por todos los escribas, y ser muerto y resucitar al tercer día. Ja' la yal ta jamal ta stojolik. Jich te Pedro la yik' bael ta k'ejel jtebuk sok la skom te manchuk jich ya xk'ot ta pasele. Esto les decía claramente. Entonces Pedro le tomó aparte y comenzó a reconvenirle. Ja'uk me to te Jesús la sujt'es sba ta yilel te jnopojeletik yu'une. Jich la yalbey: K'eja aba ta jtojol, Satanás. Ma'yuk ta awo'tan te bila ya sk'an yo'tan te Diose, ja' ay ta awo'tan te bila ya sk'an yo'tan te ants winiketike, la yut. Pero él, volviéndose, mirando a los discípulos, reprendió a Pedro, diciendo: Quítate delante de mí, Satanás, porque no pones la mira en las cosas de Dios, sino en la de los hombres. Te Jesús la yik' tel te tsobol ants winiketik sok uuk te jnopojeletik yu'une. Jich la yalbey ya'iyik: Teme ay mach'a ya sk'an ya yak' sba ta jnopojel ku'une, ak'a me slok'es sba ta yo'tan, ak'a xkuch scruz, ak'a st'unon. Versículo 34. Y llamando a la gente y a sus discípulos, les dijo: Si alguno quiere venir en pos de mí, niéguese a sí mismo y tome su cruz y sígueme. Melel spisil mach'a ya xk'uxtay sba sok te xkuxlejale, ya me xlaj sok te xkuxlejale. Yan te mach'a ya yak' sba ta lajel sok xkuxlejal ta jwenta sok ta swenta te lek yach'il k'ope, ja' me ya xkuxin stukel. Porque todo aquel que quiere salvar su vida, la perderá, y todo el que pierda su vida por causa de mí y del evangelio, la salvará. Melel, ¿bila ya xlok' yu'un a te winik teme ya yu'unin spisil te balumilal teme ch'ayel ya xbajt' sok te xch'ulele? Porque, ¿qué aprovechará el hombre si ganare todo el mundo y perdiere su alma? ¿O qué recompensa dará el hombre por su alma? ¿Bila ya yak'bey ta jelol te xch'ulel teme ch'aye? Teme ya xk'exawex ku'une sok teme ya xk'exawex yu'un te jk'op ta stojol te mach'atik ayik ta k'inal ta ora to te ma junuk yo'tanik ta stojol Dios sok te k'aemik ta mulile, ja' nix jich ya me xk'exaw awu'unik uuk te Nich'anile, te k'alal ya xtal sok yutsilal te State sok te ch'ul abatetik yu'une, xi' te Jesuse. Porque el que se avergonzare de mí y de mis palabras en esta generación adúltera y pecadora, el Hijo del Hombre se avergonzará también de él cuando venga en la gloria de su Padre con los santos ángeles. Bueno, ja' nax jich ya kiltik a mene, ayxan te yan vuelta, y Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.